Bondzo e j'ami, adon vajo motrà face à me. Vati! E ben, e fé fran bió de foura, ma yo sei pa sortì, adon fodré boudjé ona brica, atramin vajo ini onco mèi gra, gra comme un tachon, pa amor de Dieu. E ben, e sito, vodró vos parlà du sito Radio Arpitania, comme d'habitude, voué o lectù, amou, e poué l'è possible de anmà o de pa anmà un titro. Che Radio Arpitania l'è en direct, e ben voué, ma arou pa chouen. Chon e différen bocon de musique voué, aoura que l'a en réa. E poué chou a drite, ma que l'è-te cho? Ah, l'è écrit ordre chronologique à R D H. Adon, ordre chronologique inversé. Chon e j'archive da radio, e vo poude prechà chou, e poué apré chou a crouillà mo a drite, e poué vo poude acoutà e j'archive. E poué, vajo vos motrà a mèima tsouja. Radio, l'è voué, oa.eu, pa oublà o adresse da un, e poué apré i mèi ba, e ben, i mèima tsouja comme chou ordinateur, e poué ba dejo fa ouista de di vidéo que chon e j'archive da radio. E poué tui iazo i parte la. E voué, l'è pa tan fo, crejo, a coja que l'è apré enregistrà. Ma i marche, adon. Souéto ben du pliji chou Radio Arpitania. Chi pa onco can vajo continuà de fére tsouja, bon, vo vede de pachà 6 oure po renque fére sta noua archive, a coja que anche Audioboom i ouon fére paé 10 fran pe mi. Adon, l'è troa tché, de décidà de to fiche chou YouTube, chen coute ren. Adon, a revère, bon apré-dina.